Na kwĩ pastor ũmwe mang'endeawa nĩ mwĩĩ ũkethĩa w'o mwĩĩ no waete thĩna. Mũthũkũmi wa Ngai. Ew'anie na kamwĩlĩtu o kamwe. Kakasisya ũndũ kekũathima mũchungaji. Na mew'ana maume makakomboe lonjini o vandũ. Ĩna mũthũkũmi wa Ngai atia ea mwendwa wake kana maendete kurusendi vandũ o vaasa. Methi ũtavany'a wa mĩthenya ĩlĩ na nũkũka ũne. Wĩ wa mĩthenya ĩlĩ, lakini we oona athi ũmũnthĩ. Na nũndũ nĩ mũthenya wa wathanthatũ, no asyokie ũnĩ nũndũ nĩ wa kyumwa na kwĩna ũtavany'a. Na we mũthũkũmi wa Ngai, pastor athi na makomboa kasumba na mwĩĩtu wake na mathũmũa. We, na pastor nũndũ ndenda oneka ayuma lonjini kũke. Auma lonjini vaa saa 11 tene. Amulika ĩmwe ĩmwe nginya ĩkanisani. Wethĩa avika o tene kwĩ masaa. Kavĩ Sunday yĩendee. Wethĩa ũmũnthĩ meũsenga. Mbona mũchungaji avika tene ũmũnthĩ? We, na Sunday yaendeea, yathela, kwalika kyumwa kya andũ aima. Sunday school ndyaminwa. Syana syamina ũthaithi wasyo na syenũka. Andũ aima malika ũthaithinĩ woo. Na yesovike saa ya mũchungaji kũtavany'a. Ĩna andũ mewa makũnangĩe Mwĩai moko nĩ kana mathokye mũthũkũmi wa Ngai aete ũtũmani ũla ũnetwe. Ngombo ya Yeova yookĩla. Ĩyĩtheema ta yĩna ũvako w'onthe. Yookĩla yasya Mwĩai nĩ mũseo ta ĩndũ, ĩndĩ ko tũemwa twamwĩa mavinda onthe. Ĩna kasee kaya vũkatavanie Mbivilia yĩasya. Ndeto sya Ngai syasya. Na nũndũ kwĩvunza kũndũ lea ũnala. Ngombo ya Yeova yanalĩla vo. Nalilikana ngusunĩ no ĩtiie yĩna kĩtambaa. No yĩvangũla injili ĩkaendeea. Ndwekevangũla yutĩa injili yĩendee. Alikya ngusunĩ. Auto kĩla kĩ ngusunĩ. Ayĩvangũla ewu athaithi masya, ai, ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa kĩnene kĩna maima atatũ. Na yĩmwe nĩ ĩnene nĩ yanĩa mwana na inya. Ũkw'o pastor vaa nĩwatavany'a nala, alilikana ngusunĩ ona kĩtambaa. Kwani mũndũ ndevangũla yutĩa? Alikya ngusunĩ, kwokosa kĩtambaa. Kumbe we vala maithyũmũa lonjini ũtiie atũlya katambala kake. Nĩvokie vatũlw'a kangĩ o kavũthũ. Kena mũvw'ano wa kĩtambaa na kenda ĩkala kĩmũtũkĩte ĩlawa. Ai. Mũthũkũmi wa Ngai nĩwanalĩla ũthaithinĩ. Aendee na ũtavany'a na nĩwalilikana nĩwaĩlĩte ĩvangũla yutĩa kwani ĩkyo. Ayumya kĩtambaa evangũle ũthyũ. Oona athaithi mekala ta menda ũtukya ũthyũ. Ewu athaithi maasya, ai, ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa tofauti. Ũmũnthĩ pastor ena kĩtambaa kĩna maima atatũ. Na yĩmwe nĩ nene. Nĩ yanĩa mbũi na katena. Nĩ yanĩa mwana na inya. Ũmũnthĩ mũchungaji ena kĩtambaa kĩna maima atatũ na yĩmwe nĩ yanĩa mũtwe na mwene. Yĩmwe nĩ yanĩa kyongo na mwene. Kumbe we vasa ewi ota kĩtambaa yumala lonjini na ekĩa mũvuko. Ndanesa ũlilikana kũmanya kana no waĩle ũsisya. Nakyo kĩĩ ũkuie nũla mũio wooaĩte Ngoliathi. Kala kamalĩ kooaĩte Ngoliathi nĩkokuie. Yeova.